Fakaalofa lahi atu, ko e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e tau mata numela fakataitai fakamua ke lata mo e tau koloa ta mai, mo e uta kehe mai he motu ke lata mo e tau 2012. Kua fakakite tuai he faahi gahua mata numela he motu, mo e kitia e nākai lagotatai ke he tau mata numela tau koloa ta mai, mo e uta kehe mai Niue. Ke lata mo e tau 2011, ko e katoatoa he tau tupe ke he tau koloa ta mai ke he motu, ko e 16 e miliona, 806.9 e afe tālā. Ko e tau koloa fakafua ki fafo he motu, ko e 1,347,605 tālā. Mai he tau koloa fakafua ki fafo, kua kitia e tau koloa ke he motu, malikiti hake, 5,591,134 tālā, ka ko e katoatoa he tau koloa fakafua ki fafo he motu. Ko e laulahi he tau koloa uta kehe he motu, lahi ke he puke nonu, ko e 15.7%. Mui mai e talo, ko e 3.7%, tolu aki e hani, 0.9%, fā aki e tau koloa taute aki e hani, 0.6%, mo e fakahiku aki e tau niu, ko e 0.2%. Ko e tau koloa ta mai ke he motu he tau 2011 kua kitia lahi mahaki he vahā ha ko e 15,459,347 tālā. Ke fakatatai ke he tau 2010, ko e 11,177,266 ni tālā. 38.3% he tokoluga, ti ko e tau kakano, kua fakataitai ai, ko e malikiti hake he tau koloa ta mai ke he motu tuga ke he lolo oela. Ko e tau koloa tā fale, tau mena kai mo e tau kave hila. Ko e koloa nei kua tokoluga lahi kua ta mai ke he motu, ke he fakakatoatoaaga, ko e tau minerals, po ke tau koloa mai he kelekele, tuga e lolo oela, ua ke he tau masini, tolu aki e tau mena kai. Ko e tau mena kai kua tokoluga lahi e tau mata numela ne ta mai ke he motu, ko e tau moa, ua ke he punu povi, mo e tolu aki e falaoa mata. Pehē e takitaki he ofisa totou numela, ko Kimray Vaha, lahi mahaki e fekehekeheaki he tau numela, ke he tau koloa ta mai mo e fakafua ki fafo, mo e tupetupe foki ni ha kua kitia kua nākai lagotatai. Taha foki e matakau he talahau ia ne kua fakapaleko ke lagomatai falu a tau pisinisi ke fakamalikiti hake e mouaaga he tau koloa kai, tuga ke he tau moa, tau vesitapolo mo e falu foki, ke tuku hifo e numela ke he tau koloa ta mai ke he motu. Ko e tau fakataitaiaga fakamua ke he tau numela kua fakamatapatu ke he tau totouaga mo e motu kua lahi e matutaki ha Niue ke he tau fakatauaga he tau koloa ko Niu Silani. Ka e fai motu foki ni ne matutaki a Niue ke he feutaaki he tau koloa, ka e nākai lahi tuga ia ki a Niu Silani. Amanaki ke fai kaina ka uta kehe e malolō hila, mai ai he mahina nei he fakailoa he faahi tānaki tupe. Ko e tau fakailoaaga ha kua kitia e tokologa he tau kaina kua molea e tolu mahina he nākai totogi e tau kaitalofa hila ha lautolu. Ko e tau fuafuaaga ko e molea e 200 fale, mai he molea e 800 kaitalofa ne kua tō tua e tau totogiaga he tau kaitalofa hila, ti kua amanaki ke tuku atu e fakaholoaga nei ke he faahi malolō hila, ke tamate e tau hila tō tua nei. Pihia foki kua kitia lalahi mahaki e falu a tau tupe kaitalofa he falu a tagata. Ko e fakaholoaga nei kua amaamanaki ai ke liu kamata he mahina nei. Ko e tau talahauaga ne kua moua mai he faahi malolō tino, kua nākai fai tagata foou ne kua moua he dengue ke he faahi tapu nei. Kua pehē mai e hukui ulu fakatonu he faahi malolō tino ko Manila Nosa, ko e tau mata numela he tau tagata ne kua moua he dengue tali mai he kamata he tau mahina kua mole, kua mole e toko 60, ka kua mitaki oti a lautolu he magaaho nei. Ko e fuafua ke he tau faahi tapu takitaha he talahau ia, ko e tokotolu po ke tokofā e tagata foou ka moua ai he dengue, mo e falu magaaho nākai fai, ka e fakatumau agaia ni e tau hatakiaga ha lautolu ka e mailoga ko e dengue ha ha agaia ke he motu. Kua kitia foki kua moua ai ke he falu tau maaga i tua, ti ka e nākai loga lahi. Mo e kua fita ni foki he faahi gahua he fakatoka ai e tau gahua pamu namu, ne kua matutaki ke lali ke tukutuku hifo ai e tau mata numela namu he motu. Ko e tau fakalaulahiaga ke he tau fale nonofo ma e tau tagata fenoga evaeva kua kitia hane fai holo ki mua, ka e kitia foki e lahi he tau manako ke he talaga he tau fale ke he tau vala fonua i Tamakautoga. Ko e taha matagahua ne kua fakatupe ai he taha tagata mai Kanatā, kua fai fakatokaaga mo e taha magafaoa mo e pule fonua ke talaga e taha fale. Fakatutala mo ia ne kua taute e tau fakatokaaga mo e maveheaga ke lata mo e matakavi ne kua fakatoka atu ai i Tamakautoga. Pehē e fekau nei, ai ko e mena ka pehē onoono fakamaaga taua. E, ai ko e mena taute ka ha e au mo e maaga. Ka e toka ki luga he maaga. Ka ko e fekau nei, kua tū tonuhia ni ke he magafaoa, mo ko au mo e magafaoa ma kelekele. Haana mo nei ke talaga, to liu mo ia mo ke kitekite. Kitekite ka ha ke he, ko e heigoa e vahega tagata ne kua fiafia ka ha ke nonofo ai, Ko e vahega tagata ne loga ha lautolu a tau tupe, po ke vahega tagata he uho ne ai fai tupe ka ai, utauta ni ka ha ke nofoaga he tupe. Ko e mena ni ka ha he tau matakainaga he motu, ke kitekite fakamitaki, mo e fakahautoka ka ha ke kapitiga ke taute e manaia nei ka ha ne kua hoko mai ke he kautū. Ke kitia foki ni ka ha e tautolu he tau maaga mo e motu e. Kua tupu e motu ke he tuaga, ke hagahaga mitaki ka ha. Ke moua tupe mo e nonofo hifo a tautolu he tau fuata, mo e tau fanau ke liliu mai. Ke he motu, ke fakaaoga e motu mai. Ka mena i mule ka he fekau nei, ka tolu e tau ke he lima e tau ne taute, kitia fulufuluola he tau gahua. Kua o ha laua ti ka he fekau. Maeke ke he mogo ia e hala laupapa ne talaga he taha fakatufono he taha magahala, ke fakagahua fakamitaki. Ha ko e kakano uho e, tau mena uho e ne kua taute he mogo nei. Talahau e ia kaeke kua mailoga he tau tagata mo e onoono ki mua, to maeke ke fai onoonoaga ke he tau puhala, ke fakamaopoopo falu tau manako ke lata mo e maaga ke he tau magaaho i mua, ke moua e tau monuina ke lata mo e tau tagata pihia foki mo e motu. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa he takitaki ha Iapana ke he fonoaga he tau takitaki ha Pasifika, ko e PALM 6, e fakamooliaga ha Iapana ke lagomatai e tau motu he atu Pasifika ke he tolu e tau i mua mo e tau tupe ko e 500 miliona tālā Amelika. Ko e fakailoaaga ne fakakite he takitaki he kautū Iapana ko e lilifu ko Yoshihiko Noda ke he maveheaga ne fakahigoa ko e Okinawa Kizuna Declaration. Ko e fonoaga nei ne kau fakalataha ki ai e tau takitaki mai he 15 e motu i lalo hifo he matakau ko e Pacific Island Forum. Ti hoko atu foki e takitaki ha Niue, ko e lilifu ko Toke Talagi. Ko e tau fakatutalaaga fakalaulahi ke he tau maveheaga he tau motu ke he tau tau kua mole, ke he fakaholoaga ko e Pacific Plan, mo e fakatutala foki ke he manako ke he tau motu, ke kau fakalataha gahua ke he tau fakaholoaga ko e tau lekua tupu fakaofo, tau faahi takatakai motu, mo e hikihikiaga he matagi, ko e tau puhala atihake he tau motu, puipuiaga he tau tagata, tau matutakiaga he tau tagata, mo e tau fakaholoaga ke he tau vala tahi. Lahi e fakaaue he tau takitaki he tau lagomatai ha Iapana mo e pihia foki e tau manatu fiafia ke kau fakalataha ke he tau gahua. Ko e takitaki he motu ko e lilifu ko Toke Talagi ne fakakite e ia ke he fonoaga, kua lata he motu he atu Pasifika ke hiki e tau puhala gahua ke lata mo e tau ika mai he tau vala tahi he tau Pasifika, ha kua kitia falu a motu tata kua lahi e tau mena moua mai, ha ko e tau ika nei. Laulahi he tau takitaki kua omoi ke he tau manatu nei, ti pihia foki e fakaaue ha lautolu, ha kua taute e Iapana taha fonoaga PALM, ke lata mo e tau fuata. Tokoua ha Niue e tau fuata ne kua fakalataha atu ai ke he fonoaga Youth PALM he faahi tapu kua mole, amanaki ke fakatutala mo laua ke he tau aho i mua. Ne fakahiku aki ko e tau fakaholoaga laga pasikala taholi he faahi fenoga evaeva kua lahi fiafia, ha kua tokologa ia lautolu ne kua o mai pauaki ke lata mo e tau fetoko ia. Talahau ai e Hayden Porter, ha kua lali a lautolu ke kumi puhala ke tamai aki e tau tagata, kua fakatokatoka e lautolu e tau feua tuga e Rally of the Rock mo e Round the Rock, ke kau fakalataha ki ai, mo e evaeva mai foki e tau tagata ke he motu. Ko e tau feua fakamua nei ke lata mo e Round the Rock, ne kua paleko atu ai ke he tau tagata taholi pasikala taholi, ke viko takai e motu, ne kamata mai he ofisa tali fenoga i Alofi, ke he aho i neafi mo e o atu e hala tokelau, fakaoti ai foki ni ki Alofi. Toko 25 ia lautolu e tau tagata ne kua fetoko, mo e ko e tulā kua mua atu e mafiti, kua fakamau hifo, ko e 1 e tulā mo e 58 e miniti. Ko e tau tutūaga ke lata ai mo e fufuta he tau fifine, ne kautū ai a ia ko Andrea Livingston, 2 e tulā mo e 2 e miniti. Tū ua ai a Lee Robertson, 2 e tulā 17 e miniti. Mo e tū tolu ai a Sumintra Tano, 2 e tulā mo e 26 e miniti. Ke he fufuta he tau taane, ko ia ne kautū, ko Ryan Locke, ko ia ne moua foki e 1 e tulā mo e 58 e miniti. Tū ua ai a John McGregor, 2 e tulā mo e 1 e miniti, mo e tū tolu ai a Tofua Puletama, 2 e tulā mo e 8 e miniti. Talahau mai a Hayden Porter kua lahi e fiafia ke he tau feua he aho, ha kua tokologa e tau tagata ne kua o mai pauaki, ka e malolō ai foki e tau tagata nonofo ke he motu, ke lagomatai atu. Kua fita foki ni he manako falu ia lautolu ia, ne kua hohoko mai he laga nei, ke liu mai foki ke he fetoko ke he tau ka hau. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei ke he faahi tapu ka hau, ka e amanaki foki ni ke mafola e okioki vahā tapu ne hagaao atu ki ai. Ua nimo ke o atu ke evaeva atu ki Hakupu Atua ke lata mo e ha lautolu a fakatātā ke he afiafi. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.